Сайн байна, хүндэтэ жюри, шагнагшад! Би Зэдын аймагай Нимбу Сосорович Сосоровой нэрэмжэтэ Сагаатайн дунда һургуулиин 9-дэхи ангиин һурагша Аюшеев Арвид гээшэб. Минии шэнжэлгын ажалай сэдэб — «Ногооной багша Нимбу ламын наһанай зам» ном соо Нимбу баабайн эрхим абын дүрэ. «Эсэгын нэрые нэрлүүлжэ, эсэгын солые үргэжэ ябахаһаа үнэтэй юумэн энэ дэлхэй дээрэ бии юм аал?» гэжэ манай нютагай мэдээжэ уран зохёолшо Александр Лыгденов бэшэһэн байна. Эрэ хүн, аба гэр бүлын һүр һүлдэ болодог. Абынгаа нэрые үргэжэ, аба эжыгээ хүндэлжэ ябахадаа, бүхы юумэтнай урагшатай, бүтэсэтэй байха гэжэ багшамнай хэлэдэг. Энэ республикада һурагшадай дунда боложо байһан «Абын табан эрдэм» гэжэ, буряад хэлэеэ хүгжөөһэн, нютагайнгаа арад зоной зүрхэн соо үлэһэн Нимбу Сосорович Сосоровой мүнхэ нэрэдэ зорюулһан ехэ урилдаанда хабаадажа, абын нэрэ үргэжэ, дурсажа байхадаа би ехэ баяртайб. Минии шэнжэлгын гол зорилго хадаа Сагаатай элдин нютагта Нимбу баабай гэжэ мүнхэдөө солоо суурхуулһан эрхим хүнэй дүрэ «Ногооной багша» гэһэн ном соо хүбүүнэй, нютагайхидайнь дурсалгануудһаа авторнуудай харасые шэнжэлэн үзэжэ, урдын эсэгэ хүнэй шэнжэ ажалайнгаа геройдо элирүүлэн, юундэ нютаг голдоо бултанайнь баабай болооб гэжэ адаглан, зураглан бэшэхэ. Эгээ түрүүн «Абын табан эрдэм» тухай һургуулиингаа үхибүүдһээ асуун, абадамнай хабаатай заншал нютагтамнай сахигдахые элирүүлээб. Асуултануудайнгаа дүн гаргахадамнай, мүнөө сагай дутуу дунданууд заа зуу үзэгдэдэг лэ байна гэжэ харагдана. Тиибэшье манай Сагаатайн зон ехэ заншалаа сахидаг, аха захатанаа хүндэлдэг гэжэ аймаг соогоо хэлсүүлдэг. Жэшээ абамаар эрхим зомнайшье олон. Абынгаа нэрые үргэжэ, хэдэн сая мүнгөө гаргажа, һургуулимнай шэнэ түхэлэй болгоһондонь, манай нютагай хүндэтэй абын хүбүүн Нимажаб Ильичтэ бидэ ехэ баяртай байдагбди. Энэ жэшээгээр харахада, нютаг голоо хараха, урдын ехэ заншалаа алдангүй сахидагшье, сахихашье хүнүүд тоонтодомнай бии байна гэжэ харагдана. Урдын сагта эсэгын табан эрдэм ехэ сахигдадаг байгаа гэжэ һайн ойлгооб. Эсэгэ хүн уужам сэдьхэлтэй, дотороо юушье багтааха шадалтай, «Эрэ хүнэй зосоо эмээлтэ хазаарта багтаха» гэжэ урдын үгэшье бии. Хожом холые бодохо ухаантай, хатуу зоригтой эсэгэ хүн ямаршье үедэ түрэл нютаг голоо, арад зоноо аршалан хамгаалхаар бэлэн байха болоно. Хани нүхэртөө тулгуури, үхибүүдтээ жэшээ боломоор, бата журамтай ябаха хэрэгтэй. Гэрэйнгээ ажабайдалые дүүрэн хангажа шадаха, гэр бүлэеэ, эсэгэеэ аршалан, гэрэй түшэг ябаха байна. Энэ эхэ эсэгэһээ абаһан һургаалаа хүүгэдтээ дамжуулан ябаха абын һургаал алтан болоно. Эсэгэ хүн үри бэеэ өөрынгөө жэшээ дээрэ зүбөөр һургаха уялгатай. Энэ бүхы шэнжэнүүд ажалайм герой, булсагайм тоонтын баатар эсэгэ Нимбу Сосорович Сосоровой дүрэдэ булта байһыень «Ногооной багша Нимбу ламын наһанай зам» гэжэ ном уншан, бодомжолоод элирүүлээбди. Энэ ажал хэхэдээ эгээ ехээр ойлгожо абаһан юумэмни гэхэдэ, Нимбу баабайн эрэлхэг зоригтой наһан. Ямаршье сагай дайралдаад байхада, хүн зондоо, ажабайдалдаа дуряа алдаагүй. Олон дахин намнуулаадшье, баһуулаадшье, үхэл амидарал хоёрой хоорондошье байха ушарта этигэн, һайн үйлэ диилэдэг гэжэ бүхы сэдьхэлээрээ тоолодог байһаниинь бидэндэ жэшээ болоно. Хүн нэрэеэ алдангүйгөөр наһанайнгаа хамаг бэрхэшээлнүүдые дабажа шадаад, хүндэ туһатай ажаһуугаад, нютагайнгаа хүнүүдэй сэдьхэлдэ үлөөд, дулаахан үгэнүүдээр дурсуулжа байһан эрхим эсэгын, абын нангин нэрэ, бүхы нютаг голойхидоо баабай болон үлэһэн нэрэнь хододоо мүнхэл даа.